Co tara ngong sili. Nanang pande kopi. Gula, kopi lengkap. Wae teneng. Rongko tong kat emang. Cukup. Cara laku tong kawe rongko ho'o ga. Maku ese kai sut mai lejong ce ho ga. Cala manga rongko. Jadi kudu pande kopi ho daku tong ga. Cai te ma rongko nggo'o ga. Co carane? Ei, benar. Manga ne coklat de Ama le tana le. Emi puat sekilo tong. Pas da'at beli rongko hitu. Kuat tu ga. Harus ngo pua coklat situ ga. Lumayan eme sekilo, kuat tau rongko. Benceng kayak bo hoe. Co'o tara'n ga? Benar le, kudu ngo pua coklat kudu so. Cai do ata te'er coklat sua bo. Ara molo kode kula bo. Ais, ngo pua coklat situ de. Ais, nia daku kopi bo ga? Rodang mai ce'e hia ho'o. Ai, mai ce'e hia ta. Coba, coba. Tapi terus saja, tak harap. Sialak pa mai tako kita. Pande te maro pohoi. Ole. Not keta ge kode-kode sua bo coklat so. No. Ancur le kode coklat daku ge. Wih, cei hitu pake keta. Wih, bahaya tengah uma hitu ge. Go, kali kau de manusia, woi, ta bage. Woi! Nana, neka losi. Woi, kau mata hoe. Haeng kau te ho tong ga. Rupa kau te ga, kula ga. Mori, bahaya me rupa kula e. Ai, ganjil hio la me. Si losi terajan, pande te potang tuku. Ai. Ai, me coklat daku ke so, si apa hio kir daku bo. Ngo nah ni te bala me ga. Kamer bo mai tako coklat ho'o. Ngai pau itu melo coklat, ancur taung leas. Ngai haeng latang ara uma. Ole. Ale, kopi daku. Aduh, bahaya me rupa kope hitu, mata. Aduh, aduh, ancur pasti kope hitu.